Ishke dash gaye ni-dazhindamaan o'ow niimi'idiikewaad ingiw Anishinaabeg omaa Misi-zaaga'iganiing ishkoniganing, mii iw endaso-dagwaagig miinawaa zaagibagaag. Mii go omaa gakina ani-aabajichigaazowaad 11 iniw gimishoomisinaanin eni-niimi'idiikewaad ingiw Anishinaabeg. Ishke dash o'ow azhigwa ani-wiinjigaadeg iw apii waa-ni-aabajichigaazod a'aw gimishoomisinaan, mii a'aw asemaa eni-maada'oonindwaa gakina wedewe'iganijig. Gakina dash weweni da-ni-gikendamowaad apii waa-niimi'idiikeng. Mii dash imaa azhigwa apii gaa-wiinjigaadeg, mii iw naano-giizhigak onaagoshig, mii imaa ashangeng imaa bi-dagoshinowaad ingiw naazikaagejig. Ishke dash omaa eni-dazhindamaan o'ow, ingiw debendaagozijig imaa odewe'iganing ayaangwaamimagwaa. Daa-wii-gojitoom da-bi-dagoshineg omaa. Gego debinaak ni-izhichigesiweg, gidaa-ni-weweni-zhawendaagozim, naadamaagoozim. Ishke ani-ayaangwaamitooyeg imaa wendabiyeg imaa, debinaak ni-izhichigesiweg, mii go gaye wiinawaa ingiw manidoog gaawiin debinaak ga-doodaagoosiim da-naadamaagooziyeg imaa ani-naazikameg iw niimi'idiikeng. Ishke dash iw mii gaye iw apii ashangeng iw wiisiniwin, ozisijigaadeg gaa-biidoowaad ojiibaakwaaniwaan iw Anishinaabeg, ogichidaakweg miinawaa go gaye gakina imaa naadamaagejig ni-biidoowaad iw wiisiniwin. Ishke dash iw azhigwa ni-ozisijigaadeg iw wii-ashangeng iw wiisiniwin, mii ingiw ikwewag, ingiw ogichidaakweg ogwaaba'aanaawaa iw wiisiniwin. Mii dash ingiw ininiwag imaa etoowaad imaa adoopowining, ozisidoowaad iw wiisiniwin. Mii iw gaa-izhi-gikinoo'amaagooziyang anishinaabewiyang da-ni-izhichigeng. Mii iw ingiw ininiwag imaa etoojig iw wiisiniwin. Ishke dash gaye ni-wiindamaage, ishke o'ow noongom nigagaanzomaag ingiw naadamawijig omaa niimi'idiikeyaang iw sa da-ni-ganawaabandamowaad iw eni-aabajitoowaad iw ashangewaad. Onzaam ishke niibowa iw mazina'igani-onaaganan, onaagaansan. Geget o'ow niibowa imaa ayaamagak iw maanaadak. Ishke dash imaa ani-aabajichigaadeg, gakina bagiji-webinigaadeg iwidi. Mii imaa inigaatooying i'iw aki omaa eyaamagak imaa, banaajitooying dibishkoo o'ow aki. Mii dash imaa ani-ayaangwaamimagwaa ingiw, gego aabajitookegon iniw. Onzaam da-inigaatooying o'ow aki. Mii daa-wii-mikwendaanaawaa, ishke ni-asemaakeng, mii iwidi a'aw asemaa eni-inaabasod a'aw manidoo omaa akiing eyaad, ingiw manidoog nanaandomangwaa sa da-naadamaagoowiziyang i'iw anishinaabewiyang. Iw dash o'ow gimaazhichigemin imaa aabajitooying i'iw ge-inigaachigaadeg o'ow aki. Mii dash imaa ani-ayaangwaamimagwaa gego da-ni-aabajitoosiwang iw, weweni go da-zhawendaagoziyang. Ishke dash gaye a'aw asemaa Ko achigaazod. Mii a'aw ingiw genawendamaagejig iniw dewe'iganan, mii iw wiinitamawaa esaawaad iniw asemaan. Gaye go babaa-naaniimi'idiiyan ingoji, azhigwa ani-biindigeyan, gaawiin wewiib asemaan gidaa-asaasiin. Gikendan booch iw wiinitamawaa ingiw genawendamaagejig iniw gimishoomisinaanan wiinawaa da-asaawaad iniw asemaan, mii dash a'aw gaye biinish ingiw ogichidaag, a'aw gaye a'aw chi-baaga'akokwaan bemiwidood, biinish iniw ingiw niimi'iwewininiwag iniw asemaan asaawaad. A'aw gaye biinish opwaaganiiwinini. Mii dash gaye ingiw abiigizigewininiwag iniw asemaan asaawaad. Biinish gaye a'aw oshkaabewis, a'aw gewiin iniw asemaan asaad. Mii iw eni-izhichigeng. Ishke dash azhigwa gaye imaa ba-mawadishiwejig iniw odasemaawaan gii-asaawaad, mii dash o'ow apii a'aw opwaaganiiwinini mamaad iniw gimishoomisinaanan iniw opwaaganan mooshkina'aad. Ishke dash imaa azhigwa gaa-mooshkina'aad a'aw opwaaganiiwinini, mii dash imaa izhinoo'waad iniw opwaaganan iwidi ingiw manidoog waakaabiitangig o'ow manidoo odakiim. Ishke mii iwidi nitam waabanong izhinoo'waad. Mii dash azhigwa giizhiitaad, ani-gizhibaabinaad, mii dash iwidi zhaawanong izhinoo'waad iniw opwaaganan, weweni doodawind a'aw manidoo iwidi gekinawaadabi'ind. Mii go dash apii iwidi ningaabii'anong ani-ininamawind gewiin a'aw manidoo iniw opwaaganan. Mii dash gaye iwidi giiwedinong imaa gizhibaabinaad iniw opwaaganan. Ani-giizhiitaad, mii dash iwidi ishpiming izhinoo'waad iniw opwaaganan. Gizhibaawebinaad dibishkoo, mii dash imaa dabazhish gaye a'aw manidoo omaa akiing eyaad ani-ininamawind iniw gimishoomisinaanan iniw odoopwaaganan. Ishke dash imaa azhigwa giizhiitaad a'aw opwaaganiiwinini, mii dash a'aw ani-maajiinaad iniw opwaaganan ani-izhiwidamawaad iniw ingiw genawendamaagejig iniw gimishoomisinaanan. Go maa niinitam ani-ininamaagooyaan a'aw opwaagan zaka'waad. Azhigwa weweni gaa-wiikwamag, mii dash imaa a'aw niwiidabimaagan Amik gewiin ani-izhiwidamawind iniw opwaaganan. Azhigwa giizhiitaayaang ani-naabishkaageyaang iniw asemaa, mii dash a'aw opwaaganiiwinini nandawaabamaad giishpin imaa awiya wedewe'iganijig gii-pi-dagoshinowaad, mii iwidi ezhiwinaad iniw opwaaganan gewiinawaa weweni naabishkaagewaad iniw asemaan. Azhigwa giizhiitaad, mii dash imaa ani-maajiinaad iniw opwaaganan, gakina dash ingiw debendaagozijig ani-maada'oonaad, ani-izhiwidamawaad iniw opwaaganan. Ani-giizhiitaad, mii dash imaa gakina omaa ba-naazikaagejig ani-ininamawindwaa iniw opwaaganan. Mii iw. Weweni dash imaa ani-naabishkaageng a'aw asemaa. Ishke dash mii iw ani-gaagiigidod awiya dash imaa ani-apagizondamawaad iniw manidoon iniw asemaan naa wiisiniwin. Mii dash iko ingiw ogichidaag, mii iw. I'iw enagimindwaa da-ni-izhichigewaad. Geget dash zanagad noongom awiya imaa. Aapiji go ayaasiiwag ingiw gekendangig gaagiigidowin. Mii dash imaa omaa ani-naadamaageyaan, ani-ganoodamaageyaan a'aw asemaa. Gaye dash imaa giishpin ani-gaagiigidoyaan mii gomaa bangii wii-ni-dazhindamaan i'iw. Ani-dazhindamaan sa imaa ani-ininamawagwaa, ani-inaabasod a'aw asemaa ingiw manidoog enabiwaad. Ishke mii imaa, mii ko ekidong, ishke mii i'iw gii-kizhibaashkaad a'aw gimishoomisinaan inow odoopwaaganan. Mii go iwidi ge-ni-inaabasod a'aw asemaa gakina ingiw manidoog enabiwaad. Gidaa-wii-minwaabamigoomin imaa noongom bi-dagoshimonoyang sa omaa, bi-gii-wiindamang da-ni-baakishimind a'aw gimishoomisinaan. Ani-aangwaamitooyang weweni ani-doodawang a'aw gimishoomisinaan. Gaye dash imaa daa-wii-ondinige a'aw gidanishinaabeminaan da-ni-naadamaagoowizid. Gaye dash imaa ani-apiichitaayaan imaa ani-ganoodamaageyaan, mii go iwidi ani-apagizondamawagwaa inow asemaan naa wiisiniwin ingiw manidoog enabiwaad. Mii dash imaa nanaandogeyaan sa da-zhawendaagoziyang sa ani-aangwaamitooyang, ani-aangwaamitooyang sa gaa-izhi-miinigoowiziyang anishinaabewiyang. Geget gaye gomaa ani-dazhindamaan gaawiin gaye gaawaazisiin a'aw anishinaabe imaa bi-biindigadood i'iw wiisiniwin. Weweni da-zhawendaagoziwaad ingiw wiisiniwin baandigadoojig. Naa go gaye imaa da-ni-naadamaagoowiziyang weweni da-ni-danakamigiziyang, weweni da-ni-gaagiizhiikamang imaa ani-izhichigeyang. Naa go gaye da-ni-minogoodeg i'iw giizhig azhigwa ani-waabang da-ni-danakamigiziyang. Mii iw akeyaa ezhi-nandodamaageyaan. Naa go biinish gakina i'iw da-miinigoowizid a'aw anishinaabe i'iw mino-ayaawin, mino-mamaajiiwin. Imaa ezhi-nandodamawagwaa ingiw manidoog ani-naadamaagoowiziyang. Mii dash i'iw, gaawiin go bezhigwanong awiya izhi-gaagiigidosiin. Awegonen go imaa ani-mikwendang, mii imaa ani-dazhindang awiya ani-gaagiigidod. Mii dash imaa gakina ani-naabishkaageng i'iw wiisiniwin, weweni dash imaa da-ondiniged a'aw anishinaabe da-naadamaagoowizid. Gaye dash azhigwa gomaapii mii go gaye ingiw abiigizigewininiwag, maagizhaa gaye a'aw bezhig abiigizigewinini, mii imaa baa-maada'ookiid inow baaga'okwaanan da-nagamowaad ingiw, ingiw imaa eyaajig. Maanoo da-noondaagozid a'aw gimishoomisinaan imaa da-niimi'iding, wii-niimiwaad mii gomaa da-ni-niibawiwaad. Azhigwa ani-giizhiitaawaad, da-ni-giizhiitaang, mii dash imaa gaawiin ani-giiwewinaasiin a'aw gimishoomisinaan, mii go omaa ishkwiid imaa niimi'idiiwigamigong. Imaa baanimaa ani-giizhiitaang mii iwidi ani-gaagiiwewinind a'aw gimishoomisinaan. Gaye mii dash imaa ani-wiindamaageyaan i'iw sa enakamigizid a'aw wayeshkad okwi'idid a'aw anishinaabe azhigwa wii-niimi'idiiked. Mii go iw.